Тулыс но гужем жаго интыос зор бере губи сямен трос гинэ кылдо. Синкуспын тэльёс кырсёмо. Бӧрысь нюлэс доры вуттэм жаг лудъёс но бусыос кузя вӧлме. Татын ик кӧляны быгато тазалыклы кышкытлык вайись черъёс но. Со луыса ик Юкаменск ёрос прокуратураен эскерон ортчытэмын, ӧнерчиос ньыль муниципал кылдытэтъёсы вуылӥзы. Установлено многочисленное количество свалок на территории Юкаменского района. Так, например, на территории муниципального образования Юкаменское девять несанкционированных свалок, Пышкетское — пять свалок, Засековское, Палагайское — по четыре несанкционированных свалки. Одӥгез тупатонтэм жаг куян инты Пышкет шорын ик, пичи гуэ жаг уг ни тэры. Нош татчы кылем-мылемзэс вайисьёс шедё на. Озьы сӥлё черкогурт кузя вӧлдӥське. Культураез адямиез ӧвӧл бере, кызьы бен меда ке карод. Уг тодӥськы. Юн безалаберно относиться карисько. Прямо безалаберно. Ай, беда. Вераськод — уг вало. Визякод — уг вало. Эшшо куддыръя приходится даже марым карыны, маке-маке кол кулэ карыны. Жаг палы выемлэсь кышкаса ик, луоз, Булдаковъёслэн семьязы аспӧртэмлыко амал шедьтӥз. Соос люкаськем жагзэс сутом, бакчаязы ик нимысьтыз гур но ӝутӥзы. Сутӥськом, каша пӧзьтӥськом, парсьёссэ отын сутӥськом. Сьӧд мешоке набираем и татчы вайиськом и сутӥськом. Ведь отын туалетный бумага но, мар но, ну, кызьы соосты куялык, по ветру будет ветлоз, лобалоз всё везде. Ваньзы тазьы асьсэлэсь жагзэс утялтысалзы ке, кырсь интыос котыразы улон ышей но кылдысалзы. Но бадӟым жагез свалкае ик поттоно, но со дуно усе. Тракторлэн одӥг ужан часэз 700 манет сылэ. Нош жагез ёрос центре вуттон понна, отын гинэ радъям жаг куян инты вань, ӧжытсэ 3 час кулэ. Тех средств, которые выделяют на вывоз мусора, их, конечно же, недостаточно. Ладно, этих средств достаточно, чтобы по территории только вот на временное складирование вывозить мусор. Жаг люкан чакламтэ интыосты прокуратура утялтыны куриз, но коньдон ӧвӧл бере уз пӧрмы, шуэ муниципал кылдытэтлэн тӧроез. Озьы бере прокуратура судэ вазиськоно луоз. Но судэн кутэм ужкагаз но юрттоз меда кырсь интыосты утялтыны? Пышкет муниципал кылдытэтлы жуг-жагез утялтыны висъям 20 000 манет судлэн постановлениез луыса уз буды ук. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.